مستونگ میں ایک روزہ منعقدہ کتب میلہ میں بلوچی اکیڈمی بلوچستان کی جانب سے بھی بک اسٹال لگایا گیا، جہاں پر مفت کتابیں تقسیم کی گئی۔ گڑاک کتاب آتیٹی ای نے، ہمو گڑاک ارے ڈیجیٹل کہ ارے نمے کبھی ملنگ کپک، ہندا وجہ آن کہ ارے نن پانہ کہ جیو، نن ہندا وجہ آن پانہ کہ زیادہ سے زیادہ مخلوق نا کہ ارے رجحان کہ ارے بکس آتیا مرے، لائبریری تیا کار مریر۔ اور دا اینو کتاب آتا ایلو لگانے، اسٹال لگانے، دانا مطلب ہندادے کہ نن پانے زیادہ سے زیادہ بندغ آتے انٹرسٹ کرے کتاب آتا طرف مرے، لیکن بندغ آک کہ ارے اینو پگہ زیادہ سے زیادہ موبائل نا تھرو یوز کننگ ٹی ءُ، ہارڈ کہ ارے زیادہ یوز کننگ افس، سافٹ ٹی یوز کننگ، تو نن پانے زیادہ رجحان بڑھنگے، لیکن ماشاءاللہ بھاز انٹرسٹ ارے بندغ آتا، او بننگ ٹی ءُ، داڑے وزٹ کننگ ٹی ءُ، کتاب آتے ایلو کننگ ٹی ءُ، انشاءاللہ پین ہم نن خوانہ کہ پین ہم دنو موقع ملے بندغ آتے، ہندنو ایلو اسٹال خلسا کارک، تاکہ زیادہ سے زیادہ انٹرسٹ بڑھائیں گے بندغ۔ کہ دا اسہ مطلب ننا لائبریرین علی بلوچ نا کہ ارے بھاز بھلو مہربانی سے کہ او دا فیسٹیول آتے کہ ارے ارینج کیک، نن کہ دنو گڑا تخک تاکہ ننا کہ ارے دلچسپی مزید بڑھائیں گے دا گڑاتے ٹی۔ دا بلوچی بظاہر تو اگر میڈیکل نا یا سائنس نا اسٹوڈنٹس او ہم برے اینو کہ ارے مینس کہ دا بلوچی کہ ارے اکیڈمی ان کہ ارے او بھرپور فائدہ ہرفنگ، اور داڑے نن کہ ارے ای سہب ئنا اسہ ہنداڑے کنن تو ہرنگن کہ ماشاءاللہ کہ مستونگ نا باشعور عوام بھاز ایلو ٹی چنکا بھلا پیر و ورنا ٹی بننگ ءُ کہ ارے فائدہ ہرفنگ ءُ۔ کتاب نا بھاز بھلو ویلیو اسے، بھاز بھلو اہمیت اسے۔ بالکل اگہ اینو پگہ ڈیجیٹل دور برے بھی تو کتاب نا بھاز بھلو ویلیو اسے۔ دا ہسٹریکل قصہ غاک، دا ہسٹریکل کہانی کہ ارے ہمیڑے کہ ننے کتاب تیٹی ملرہ۔ او کہ ارے ننے موبائل اور دا ڈیجیٹل تیٹی قصہ غاک کہ ارے اگہ ملور بھی تو داخس ڈیٹیل ٹی انت ملپسہ، دنکہ ننے بکس تیٹی ملرہ، کتاب آتیٹی ملرہ سر۔ بلوچی اکیڈمی ءِ نن اونا بھاز شکر گزار انہ کہ او دا بارے ٹی ننے بھاز اینو انت کرینے، سپورٹ کرینے، بھاز او ننے بکس کہ ارے پرووائڈ کرینے، داڑے اونا بھاز بہترینو بکس آک تخوکو، تو ہراکہ میلہ لگانے کتاب آتا۔ جو کہ بھاز اینو بہترین میلہ سے اور ننے بھاز خوشی مننگ ءِ کہ ننا عوام کہ ارے داٹی بھاز دلچسپی تخنگ ءِ۔ داسہ بھاز جوانو نن کہ مستونگ، خاص کر مستونگ والا تے کہ دا بہترینو اسہ انت اسے، ہیت اسے کہ نن داسکا موبائل دور، انٹرنیٹ دور آن ہم اوکا پد ہم کہ ارے نن تینا واہم کتاب آتے ہمو اہمیت ءِ، ہمو خاصیت ءِ تننگ ٹی اُن۔ اس کتب میلے نے نہ صرف لوگوں کو کتابوں کی اہمیت کا احساس دلایا، بلکہ اس طرح کی مزید علمی اور ثقافتی تقریبات کے انعقاد کی ضرورت کو بھی اجاگر کیا۔ عوام اور مقامی تنظیمیں اب مستقبل میں بھی ایسے میلوں کے انعقاد کی توقع رکھتے ہیں۔ کیمرہ مین عبدالمالک لہڑی کے ہمراہ، فیض درانی، وش نیوز، مستونگ۔